Bia rɛy ni ti da̱ŋ rɛw tɔ̱ cɛ nɛn tɔ̱ tɛ nɛy ti a wee mi yɔl. Luaŋä kɔ bia ŋa̱t kä da̱a̱n mɛ bia cia. Bia rɛy kä mal a kɔn go̱o̱rä diet a ma̱a̱th. Tɛ nɛr yɛn diaal. Yap, Nyaweni Da̱ŋ, malɛ, man Nyawi̱i̱w. Tɛdɛ. Bia rɛy kä mal. Tɛ diet mi a go̱o̱rä na ma̱a̱th guam. Luaŋä kɔ bia cia, luaŋä kɔ bia cia. Ta̱a̱ kɛ respond kɛ Bol Brown today. Bol Brown a walɛ bi nɛ iga. Bol Brown la palä jɛ ni cia. Battery 100%. Ya, Nyatouch, malɛ. Nyatouch John. Malɛ, malɛ, ciɛ malɛ diaal, malɛ kɛ thiaŋ. Sorry. Tɛkɛ miak kɔ kɔn nɛŋ nɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ok, yɛn ciɛ lo̱k wä bɛ rɔɔdɛ kɔn nɛ kä ŋän pɛth alɔŋ. Kɛ nhiam yɛn i̱ tɔ̱ rɔ̱ ci ben tɔ̱ yɛn i̱ da̱ŋ bä däk ɛ tɔ̱ cia ŋuan bä message dä ba to̱ nɛrɛ yɛ yɛn diaal kɛ mal. Mal mi gɔaa alɔŋ, mal mi gɔaa yieen diɛt brother malɛ. Ci nɛr kɛ mal mi gɔaa alɔŋ. Nɛrɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn ala yɛn a liŋ wanɛ mɛ kä nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱ TV ŋän ba raar kɛ rɛw. Ba raar kɛ rɛw kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ respond kɛ Bol Brown. Mi thi̱n inɛ mɛ kuɛ cia Bol Brown a ŋal jɛ. Ɔ ca nɛn cɛ ŋan polo. Ca nɛn ala wä cɛ ŋan polo kä pec. Cɛ ŋot kɛ mi tɛɛ kä pec dä. Kuɛ mi thi̱n inɛ mɛ kuɛ cia kɛ Bol Brown. Go̱rɛ bä ruac kɛ Bol Brown today. Go̱rɛ bä ruac kɛ Bol Brown today. Nɛrɛ nɛy diaal in kɔn ci ben. Kɛ nhiam a kan wä kä message inan go̱rɛ wä bä lat ciɛ topic in go̱rɛ bä ruac thi̱n in täämɛ. Kɔn dee kɔn tekɛ live show today kɛ dämandan ciɛ kɛ gatdan ni Nyawegɛ. But cɛ ben kään kɛ gua̱a̱th can da̱a̱rɛ dan kä yiëë kä Africa. Ala Nyawegɛ cɛ tekɛ network problem. Gua̱a̱th nan tɛ thi̱n ala ɣöö cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ mi dee rɔɔdɛ connect kɛ kɔn. Kä jɛn bɛ tɛ jäl ala ɣöö tɛ gua̱a̱mɛ wëë thi̱n. Tɛ jäl ala ɣöö jɛn tɛ kɛ gua̱a̱mɛ wëë thi̱n. Ci network cɛ cu jiääk. Mani mi ci nɛ dɛ la rɛ juɔk kä la ɣöö jɛn kɛ juɔk a ba tuur run ɔ kä kɔn. Jɛn anan ba bi nɛ live show ma ba kɔn lɛ wä continue thin kɔn ɛ jɛ. Ɣän wa kä Bol Brown, ta̱a̱ kɛ respond kɛ Bol Brown. Bol Brown gat Yiëël, ta̱a̱ kɛ respond kɛ ji̱. Tɛkɛ message du mi cä jek kɛ gua̱a̱th tɔ nan bat däŋ ŋän busy ni nan kar luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bä ŋa̱l bä raar. Kɛ nhiam yɛn nɛy diaal kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri ti la yɛn a guiy kä la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Tɛkɛ ti ŋuan ti la kɔ ignore lɔ̱ŋ kä wur mi cɔal kɛ Bol Brown. Once Bol Brown, ciɛ Bol Brown dan wän ŋäc kɔnɛ mi lät kɔnɛ kä community dan. Bol Brown cɛ la Bol Brown mi ci ɣöth rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ɣöth kä do̱r dädiɛn nan ku la gua̱n tɛɛr an nä kɔn. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin diaal kɔn la latdɛ kɛ la nyin gua̱n tɛɛr. Tɛkɛ tɛr kɛ do̱r. Tɛkɛ jealousy kɛ nɛy diaal kɔn cuŋ kɛɛl kɛ do̱r. Tɛkɛ ti ŋuan ti la yuɔrä kä jɛ. Number two, Bol Brown. Kä käŋä kɛ cieŋ. Ɛ dämaar mi di̱i̱t. Gua̱a̱m bɛ thi̱n ɛ Bol Brown, ɛ jɛn gua̱a̱m jɛ ɛ thi̱n. Kɛ dup da̱a̱ rɛw. Kɛ kui̱, kui̱ man ni ciɛ dap kɛnɛ kui̱ gua̱a̱n. Mun ni ɣöö ŋän la luɔ̱thɛ kɛ rɛw ti̱ti̱ kä Bol Brown. Di̱tɛ kɛ dieth. Pila ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca ŋäc ɣöö jɛn enemy dä. Kɛ Bol Brown mëëdan a gat kɛl mi canɛ kam trust dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë lätdɛ latdan kä Nuer community kɛɛliw. Ci nɛy diaal ci kɛn trust diɛn ka̱m wur mi cɔal kɛ Bol Brown. A la tin diaal lät Bol Brown kɛ community dan la kɔn diaal nyuur kɛɛl kɛ Bol Brown. A la wee jɛn ram mi ŋa̱thkɛ cä ŋäc ci Bol Brown kɔn bi let down. Ciɛ cɛ ben jiɛɛn kɛ mɔ ŋäc jɛ nɔ. Cɛ thok dee luɔ̱c nɛ kɔn ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn kä Bol Brown. Ɛn ɛ gat mi la gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋot kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyier Bol Brown ɛ. Go̱o̱rɛ jɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ by any mean. Ɛn ɣöö jɛn derɛ gat ɛmɔ ciɛ ram mɔ derɛ campaign. But kɛ ɣöö ɣän ci tekä social media kɛ business. Kɛn ɣöö ɣän ci tekä social media kɛ game kam dhori. La ba la nyin Bol Brown kɛ jɛn käth mi ciek kɔn kɛ ɣän ciɛ ɣän gua̱n jealousy kä. Bol Brown bi respond today kä ɣän min bä respond kä ji̱ ciɛ duŋ Western world ci lat. Kɛ ɣöö ciɛ riɛkdu kä ŋa̱c yɛ mi lat ni jɛ ɣöö nyandɛ wä cɛ tekä Western world. I know why. Ca ŋa̱c before bi kulɛ bä raar, ca ŋa̱c ɣöö tɛkɛ plan mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ ɣöö ti nɛy kä set up kɔn ɛ nya lel ka ɛ thuat rɛy wec ti nɛy thi̱nɛ, ŋa̱c yɛ jɛ. Ca lar ŋä ɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ni kɛ juɔk ɛ ci wä jɔw ɛn ɣöö yɛn tɛkɛ nɛy ti ca set kä nɛy ti rɔ̱ kɛ nuääri. Go̱o̱r ni ɣöö jɛn ba proof kä ji̱ ɣöö ta̱a̱ wi̱ni. Ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛɛkun kɔn la yɛn ka jɛn ni ciaŋ ɛn ɣöö gör kɛ my location ti ram mi jiäŋä. And ca ŋa̱c ɛn ɛmɛ long ago. Ciɛ liŋ pan na jɛ mɛ ruacɛ kɛ duŋ birthday kädä. Gift ɛ dan ɛ ca jäkä ŋä a ram ɛ ciɛ jäkä ŋä jakä jɛ kä US. And gift ɛmɔ mëë lo̱wä ni jɛ ɣöö ba lɛp. Go̱o̱rä ni jɛ kä ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö gift ɛmɔ cɛ jäl ba̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö telephone, telephone ɛmɔ ciɛ telephone mi la gift mi la duŋ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ telephone mi normal telephone ciɛ kɛ telephone la yuɔ̱thkɛ. Ŋa̱c jiɛ ɣöö set up dun in ji̱ kumɛ. A duɔ̱ɔ̱m mi go̱o̱r yɛn jiɛ ɣöö bia location a bia ben ŋa̱c kɛ jɛ. And ca ŋa̱c. Cɛ bi la wä thi̱n ɣöö nɔ kɛ ɣöö cä te dueelu. Ric puɔ̱nä mi bä ka̱m ji̱ jɛ nɛn. Rɛy lɔɔkä mi na nɛy ti kɔn in nakä naath ɛ kɛn. Tell you today. Ni ti nakä naath ɛ kɛn kɛ ji̱ kueydu. Kɛ lɔ weu ti ciek kɛ ji̱. Cikɛ na gat mi ciek kɛ thɔr gaŋ kä cikɛ na gat mi ciek kɛ nyandɔw pal. An mi ci wee wi̱i̱ rɛy ruacni kä Bol Brown ka̱n mɛy bä raar a bä ciɛ ma̱a̱r ni lɔw da̱a̱. Kä lɔw ca rɔ̱diɛn da̱a̱. Ruac ni ŋän kɛ tin la̱t kɛ rɛy dhuaar, ko̱ tin la̱t kɛ rɛy dhuaar kɛn cikɛ ro̱ŋ kɛ wä kɛn ba kɛ päl ca kɛ lä naath. Ka̱n mɛy bä raar bä community lɔɔkä a ba da̱a̱k kɛ ruac in an in kuul a lat in ɣöö tiɛt dee nyandɔw. I̱ nyandɔw in näk lɔw. A la ciɛ ma̱a̱r ti kɔn, ciɛ ma̱a̱r in nuääri. Min ja̱a̱l in dɔɔr Bol Brown a bä com ni a gua̱a̱mɛ ta̱a̱ thi̱nɛ in nhök nuääri. Duŋ mi göörä jɛ ɛn täämɛ ɣöö ɣän dee ciek kɛ ji̱, dee ciek kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ jɔw mi liɛŋ kɛ ɛ ji̱ nɔ ben ciɛ amäni nuääri. Dee bä raar ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee la̱t ni business mi ciek kɛ ji̱, dee ŋä pɛy ciek kɛ ji̱. Ŋän mi bä kulɛ lar ji̱ gɔaa, thilɛ ram mi cä nä kä ciɛ ma̱a̱ri ti kɔn tëëkɛ ni kɛ. Thilɛ mal mi lät yɛn ɛ, lät yɛn i̱ business kɛ kui̱ nuääri kɛ ɣöö jɛn biakä kulɛ cam. And ci business ɛmɔ cɛ bi wak rɛy lɔɔkä. Let me tell you today, Bol Brown, business ɛn an latkɛ ɛ ja̱a̱ŋkun tin ca yun ɛ yɛn gaat nuɔ̱t kɔn ci bath kɛ mi̱eth. Cɛ bi wak rɛy lɔɔkä. Bi nɛy ruac kɔn nɛy tin kɔn in cal kɛ i̱ nuääri tin te ku concern kɛ tëëk nuääri. Bi nɛy ruac. Bi gat mi kän kä Nuer community bɛ kän kɛ jɔwda. And cia nɛy bi silent. Ɛŋu mi kän yɛn ɛ cäp? Nɛy diaal tin kɔn te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ i̱ wa̱a̱ ciɛ mɛ ruac ɛ thi̱n pan. Wurɛ dan ɛ liŋ mɛ ca käp ɛ gua̱a̱len. Ɛ gua̱a̱len mi la kuäär bɔk mi kap kɛ baŋ kä yan kɛ jɛ kɛ business. Ɛ Mabothol. Mabothol cɛ ŋuɔ̱t ɛ la luaak anymore, Bol Brown. Mabothol cɛ ŋuɔ̱t ɛ la luaak anymore. Ca kɛ rar ilɔ kä jɛ nä lɔ. Ɛ nä kɛn iti kɛn cɛ kulɛ nä. Tɛ lat itɔ. Wi̱i̱ ni baŋ Bol Brown, cɛ la too late kɛ ji̱ community nä wä ji̱ lɔ̱ŋ a kapɛ ji̱ ni kɛ därɛ kä ci rɔɔdu campaign. Mi ci ben kään today ca ji̱ trust in Nuer community ciɛ duundä. Ka̱n ji̱ campaign kä community dan. Cu ɛ trade mɔ cu jɛ luny ŋä, ɛ ji̱n ɛ min ci rɔɔdi low down kä community dan. Ɛ ji̱n ɛ min ci trust du mɛ ca ka̱m ji̱, blessing ɛ ca ka̱m ji̱ ciɛ man kɔn, ɛ ji̱n ɛ min ciɛ jakɔ cɛ pɛn kɛ mi̱eth. Ci kuän ciɛ choose. Cu la luny jɔwä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bi ku la bi bä ruac bi la ti jiee ben cuɔ kam ni naath kɔn ni a but ikä mi lo̱o̱ŋi. Mëë la lo̱o̱ŋi thaar mëë te ci käny mëë tekɛ ko̱o̱r. Ciɛ ji̱n ɛmɛ to̱o̱k dääk naath. Bol Brown, ɛ ji̱n ɛmɛ to̱o̱k dääk naath. Ɛ ji̱n ɛmɛ to̱o̱k dääk naath, Bol Brown. Ɛ ji̱n ɛmɛ to̱o̱k jɛ ɣöö ba ŋä kueth kä ŋa̱t kä. Yɛn ɛ gɔɔk kui̱ rac ci yɛn ti la ruac te kam naath kɛ Ji̱käny kɛnɛ Lɔw. Ciaŋä jiöni wal i̱ nyaandɛ wä weth dhɔrun. Ɛ ji̱n wur mi ca gar mi ci Nuer community ciɛ dee da̱a̱. Today mi ci rɔɔdu jakä wä ji̱n ci lar ram mi ci pɛɛn kä community dan. Cu käny jɔwä la wä bi ben kɛ jealousy, Bol Brown. Cu käny jɔwä la wä ji̱n bi ben kɛ jealousy. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä la̱r ji̱ gɔaa, ca ŋä daap ɛ cieŋ mi ko̱k ko̱k kɛnɛ wur mi ko̱k ko̱k. Mi go̱o̱r ni wä bi ŋä naŋ dupdu mi naan. Dupdu mi naan ci ŋi̱i̱ni community, ci community dan ciɛ destroy kɛ jɛ. Ruac gaat kɛ jɔw mi ci la ruac kɛ nuɔɔri mëë dan mi jɛn go̱o̱ri ɛn wä bä wä thi̱n ci nyan. Ci pɛɛl Bol Brown. Kɛ ɣöö cia ɣän yɛn a baba gar kui̱ ruac long ago. Ɛn ɣöö ɣän dee pɛn rɛy duɔ̱p kuethä. But ŋän cä bi kueth. Kä cia thok dee cia bi gä. Ŋän cä bi kueth kä community dan kä cia thok dee cia bi gä. Mɛn bä kulɛ lar ji̱. A ɣöö Lɔw Nuer community ca kɛ bi kɔa. Ca kɛ bi kɔa, Bol Brown. Lɔw Nuer community ca kɛ bi kɔa. Ci bi cɔɔr rɛydiɛn a bi kä luäŋ. Thilɛ ram bi jɔwdu liŋ kä community nan kɔ, ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö ɣän ta̱a̱ kui̱ cuŋä la rëë yɛn ina. But cä bi biɛt kɛ jɛ ko̱n ɛmɛ cɛ ŋä ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱. Ram mi luth ji̱, ji̱n Bol Brown, la gui̱i̱c jɛ cië jɛn thilɛ jɛn thok. Lakin ŋän ci bi kuɛth cië kɛ ta̱a̱ nan ala tekɛ tha̱a̱ŋ nyiee nuɔ̱ɔ̱ri ti la bä raa la kuɛth kɛ ji̱ luɔth ɣöö wuurdu kɛnɛ di̱tdu. Lo̱k ɣä riet ɛnan ci lar pälä ɣöö i̱ Nyandɔw wä cɛ tekä Western world. Cä ŋä ma̱a̱c ni nɔmɔ kɛ ɣöö ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c ɛ mi lät yɛn ɛ kɔn ɛ nyakä ɛ tha̱t ɛ ɣöö te na go̱rä da rɛɛt naath kɛ go̱rä, ca ŋa̱c Bol Brown. Go̱o̱r yɛn i̱ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ŋa̱c yɛ jɛ amäni ni ti̱mdu mi lät kɛ ji̱ kɛɛl kä East Africa, ca ŋa̱c Bol Brown, ca ŋa̱c Bol Brown pɛlä. Ti̱mdu mi lät kɛ ji̱ kɛɛl kä East Africa ca ŋa̱c, my dear brother. Amäni ni rɛy wec mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ca ŋa̱c, mɛ ta̱a̱ ɣöö la jäk yɛn ɛ kä naath. Lakin ŋän cä bek kä Western world kɛ cɔɔl. Cä bek kɛ wä ŋän ba bɛ la ni cɔɔl, bä rɔɔdä nyɛny, bä rɔ cuɔth, bä rɔɔdä thuɔ̱r ciɛ bä rɔɔdä la gua̱thni ti ta̱a̱ thi̱n kɛ duŋ kɛ wä ba ŋa̱c ta̱a̱ kä Western world. Ɛ ŋän rich girl ni mɛ ta̱a̱ kä Africa. Cä bek kä Western world kɛ wä bä ben gör, bä ben gör kɛ yio̱w. Juɔc kɛ ni ŋä ɛ ram mi ciɛ guiyɛ ɣöö ji̱ nuɔ̱p ciɛ duɔ̱n ɛn i̱ diaal. Thilɛ mi tɛɛ lɔcdɛ mɛ ta̱a̱ gua̱a̱ mɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Juɔc kɛ ni ŋä kɛ ɣöö ca wee nuääri kɛn i̱ cikɛ naath, cikɛ human being. Min bä lar ji̱ gɔaa today, Bol Brown. A ɣöö rɛy lɔkä mi na thilɛ ram a cä näthin kä thilɛ ram bä näthin. Thilɛ nɛy ti cä da̱a̱k ka̱n gön kɛnɛ mɔɔr ka̱n kɛ da̱a̱k. A lar ji̱n i̱ gɔaa, liŋä ni kuurä gat nyaa kuëël. A lar ji̱n i̱ gɔaa, an gat lom muɔ̱ny. Liŋä ni kuurä. Thilɛ ram a cä da̱a̱k lo̱wä ni ɣöö bi community bɛ pɛn di̱th. Ta̱a̱ li̱th kɛɛl kɛ nuääri, jiäkni lɔcdä kɛ lia̱a̱ na̱k kɛ ni nuääri a gaat nuääri ti la yɛn. Ci lɔcdä cɛ jiääk kɛ ji̱. But ci bi kuɛth kɛ kueth in la go̱ri dee kueth ni ji̱. Ci wee det kɛ puɔ̱nydä kɔn a mak ba ŋuɔ̱t go̱k. Mak rɛy cuc kä South Sudan jɔ yɛn ni jɛ. Jɔ yɛn ni jɛ gua̱n an tëë thi̱n, Bol Brown. Thilɛ ram mi la gua̱n cuŋä mi bia luäŋ kɛ mi bia nä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn cia rɔ̱dun jakä wä jiɛn, cia wa kuany ja̱a̱ni. Ko̱ ram mi lar jiɛŋä ni tëë mi ci rɔ̱dun jɛ kɛ riek ma ca̱a̱r. Deri nyuur dɔɔr ciek kɛ gat rɛy duel. Deri nyuur dɔɔr ciek kɛ gat rɛy duel, ci rɔ dee mat ja̱ŋ. Mi tɛɛkɛ mi ci lo̱n ni jɛ kä wut mi la wut ja̱ŋä. Ci rɔ dee wä mat ja̱ŋ. Mi lo̱n ni ɣöö yɛn pa̱nykun wä ni yɛrɛy kɛ kuän. Wä ni yɛrɛy kɛ kuän. Puɔ̱ny kuan mi cɛ yɛ naŋ cuarɛ jɛ go̱o̱rɛ ɣöö jɛn ni bia tha̱a̱ŋ na bia kɛ ya̱r tɛɛr ram mi ca dee luäŋ kɛ yɛrɛy ciɛ ma ta̱a̱ ɣä. Tɛɛkɛ gua̱a̱th mi jay ɛ thi̱n, Bol Brown, mi la cuarɛ rɔ dee nyiman wuni ciɛ kac. Tɛɛkɛ gua̱a̱th mi jay ɛ thi̱n, ani gua̱a̱th ɛmɔ luɔ̱thɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi la yɛn a dɛɛp, a la yɛn a dɛɛp, yɛn group di mi la jäl yɛn kɛ la yɛn a dɛɛp kɛ ɣöö bä bɛ ruac kɛ ruac ni ku. Kɛ luɔk kɛ du mi jiääk nan ci ŋi̱i̱ni do̱ran. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci do̱r nuɔ̱ɔ̱rä pɛn du mi jiääk. Ruac na kɛ language mi ci la ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dan kɛ duundu. Ci community ciɛ dä. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ci kɛ jakä hotel kɛ luth kɛ DSK. Cä bi ruac kɛ jɛ. Duŋdɛ guɔ kɛn ba lar ji̱ gɔaa ka̱n lɔw ka̱n kɛ da̱a̱k, jɛ riet ɛmɔ mi no̱o̱ŋä raar riet ɛmɔ kä ruaadɛ. Pälä duŋ Western world. Ca kulɛ lat ni kädi. Ci Nyandɔw tekä Western. Group du kɛɛliw. Amäni nyiekun. Mi la but kɛ mi la ruac kɛ kɛ ciötdɛ ni ciaŋ. Gör kɛn wä bä rɔɔdɛ nyuɔ̱th na kä cä bek kä America, cä bek kä UK kɛ wä bä rɔ ben cɔɔl. No. Ciɛ ŋän mi la jälɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydä ŋän gua̱n liakä mi la lianä rɔɔdɛ mi la dä luɔtdä ni jɛ. Cä bä kä UK kɛ cɔɔl, Bol Brown. Cä bä kä UK kɛ cɔɔl. Ma te na rɛy rul a tin tämɛ ciɛ tɛ̈th lɔaac. Ɣöö bi na dɔŋ la refugees. Cikɛ nɛy diaal. Cikɛ nɛy diaal. An cä plan duɔ̱n ca ŋa̱c. Yɛn Nuäär wëë cä plan duɔ̱n ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c, Bol Brown. Plan duɔ̱n ca ŋa̱c. Ni panä jɛ mɛ cä telephone nan ca receive, cä kuën kä rɛw. Cä wä kä kɛn i̱ kɔn go̱r kä my location. Ca detail i̱ kiɛn ca kä lath kän telephone mɔ kan a guiy ɣöö ɛ birthday gift. Ko la but yɛn kɛ go̱r ani ciaŋ. La but yɛn kɛ go̱r a. Mi lɛl ɛ go̱r ɔ bi mi̱th kɛ ŋa, ci ŋa bä luäŋ kɛ mɛ bi ŋa kɔa. Ji̱n bo̱o̱th Bol, ci ŋa bä luäŋ kɛ mɛ bi ŋa kɔa. Thilɛ lɔw te cɛ da̱a̱k lɔw näk kɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi ca kɔc ciek kɛ ji̱. Yɛn ti diaal kɔn la ruac kɛ kuëth kuëth yɛn ɛn a. Ŋän mi ca lar wä bä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäärä tin kɔn ti na̱kɛ. Thilɛ mi go̱o̱rä kä kɛn nɛy tin diaal kɔn ti la kua pɛy. Ka̱n ŋä mɛy pɛy, Bol Brown. An caŋ dee pɛy kɛ duundä wärä. Ɛ ŋä rich girl ni kä Africa, lar ji̱n i̱ gɔaa. Thilɛ mi go̱o̱rä kä raan. Mɛ ta̱a̱ kä Africa ta̱a̱ kɛ business kä latdä kä UN ŋän. Ta̱a̱ yio̱w ni mɛ ta̱a̱ kä Africa. Guiyɛ ni gɔaa ciɛ ŋän nyam mi ciɛ tetdä nyiet kɔn la ti la kuethi. Tetdä thi̱n. La guiyɛ ni gɔaa ni ruac la ruac kɛ ŋä. So jiö ni jiö ɣöö riet mi cɔal i̱ ɣöö lar jɛ ci Nyandɔw wä i̱ cɛ lɔ wä cɛ kɛ nä. Wä yɛ thokdu. Cieŋ a lo̱thkun i̱ ciaŋ ci Nyandɔw tekä Western world gölöŋ. Ci Nyandɔw tekä Western world gölöŋ. Kɛn bak rɔɔni ciëëni kɛ gööl. Ni ɛn dhɔru mi nanɛ ci jɔkdɔ kua̱a̱th kɛ nyin ŋa̱t kä ti diaal ɛ kɔn kɛn ɛ gua̱a̱ mi te radiɛn tɛthin la ka jɔc ɛ la gööl. Mi go̱o̱r yɛn ɛ wä bä rɔɔdɛ nyuɔ̱th yɛ kɛ ta̱a̱ thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä ruacnikun. Mi go̱o̱r yɛn ni location ɛ gua̱a̱n tɛthin cia bi jɛ ma lia̱a̱dun. Bol Brown cia bi jɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ duŋ kä ɣöö bia location dä bia ŋa̱c. That's why jɛ ruacɛ kɛ jɛ ruacɛ dan. Ta̱a̱ kɛ ruɔ̱n ɛn tämɛ. Wa ta̱a̱ thi̱n ɔ. Dee rɔɔdä tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ruɔ̱n ala wä dee cu kän thil ram kɛn mi nɛn ŋä kä Africa. Ŋän ɛ ŋän ciɛ ŋän nyam mi, ciɛ ŋän nyam mi ciek kɛ ji̱. Ɛ ŋän nyam mi ta̱a̱ kɛ naath. Cä ciek kɛ ji̱, Bol Brown. Cä rɔ dee luäŋ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. So ŋän jiɔni ji̱ ɣöö ji̱n cu lat dee wut. Cukɛ la bäli kɛ jealousy. Ɛn ɣöö bi pɛn walɛ kä community bi thil viewers kä bi thil nɛy ti ba ji̱ ŋäth kɛn lätdä ji̱n. Mëë cɛ lɔ bi cɛ yut kɛ duŋ kä ɣöö bi tɛmɛ bi cam ci ŋa̱l wä gua̱a̱k kua̱n kɛ pɛth. A ji̱n ja̱ rɔɔdɛ kɔ bi pɛn nhɔakä ji̱ cɛ rikɛ nhɔk mi thil pek kä community dan. Nhɔakä ji̱ nɛy diaal. Ni ŋä Nyandɔw palä mɛ ti diaal ala ni wä la baalä kɛ. Lakin mi kulɛ wä ruac kɛ jɔk na ruac kɛ ji̱ ji̱ lar nɛ mɛ ci jiɛɛr rɛy lɔkä ni gua̱a̱mɛ ci kɔn jiɛn ni guut dɔ̱ŋ. Thil lua̱mɛ bi liŋ. Thilɛ lua̱mɛ bi ji̱ liŋ. Bi jɔwdä cä rikɛ jɔw wurɛ mɛ kɛ dhö, jɔw dhöl waŋ ga̱ŋ anan waŋ ta̱a̱ ni cɔal iŋa̱dikä. Min cɔali pi̱i̱ ji̱ ma ca. Bi jɔw di yɛ jɔw pi̱i̱ ji̱. Mëë ji̱ lɔ wä tekɛ wä dee yɛn wä liɛŋ ni Nyandɔw mi ciënɛ dä. Ciɛ tɛth thi̱n gua̱a̱r da̱a̱ ciënɛ thi̱n. Ciɛ tɛth thi̱n. La yɛ raan ɛ cäŋ mi tɔ̱tɔ̱t mi thiɛl puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bia kulɛ campaign. Ciɛ ŋä bä luäŋ campaign kɛ ɣöö ciɛ ŋä nuɔɔdun. Ŋän ciɛ ŋän ka̱r ta̱th Bol Brown. Ciɛ ŋä bä luäŋ kɛ campaign. So ci tekɛ baŋ today kä min kɔc respond kɛ jɛ lo̱o̱ni riet, lo̱o̱ni riet cieni ka yɛ mi nan a latdi. Ci tekɛ ba̱ŋ today. Koni mi kuɔ̱r ruac rɛy tekädu tekɛ ti ŋuani cä dee mɛ loc kɛ jɛ ko̱ thil la wur mi la ruac kɛ history kɛ jɔw anan mi dee loc ŋän Nyandɔw cä yi dee loc. Cä yi dee loc ko̱ can cäät kɔn ji̱. Ci ka lan kɔn cikɛ cäät Bol. A ji̱n ɛmɛ ji̱n nɛnɛ cieŋ nɔa wä dhɔrun. Nyalel kac wä dhɔrun. Nyandɔw wä dhɔrun. Cu nyieekun diaal kɔn la kueth kɛ na käny raar yic. Cua nɛy kueth cië tɛm mi jiääm mi ci nɛy lat kä kulɛ wi̱i̱n nɛy kɔn dakä dhɔr. Mëë näk kɛ kɛn gaat ji̱ kän ciek kɛ rɛc cikɛ kɔn tëë naŋ kɛ dɛy mäcni. Cu nɛ cië ci nɛy wi̱i̱l ŋa̱a̱k. Mëë ca Nathɛr ca däk kä yɛ yɛn ɛ wur mi cal kɛ gɔk kui̱ rɛy pla group dun la kueth. Bol Brown. But cu nɛy ɛ bäl kɛ nuäär kɛ ɣöö ŋäc nɛy mi lät nɛy yɛ. Ŋot yɛn thi̱n mäni ɣa̱thä. But yɛn kɛ mi kueth yɛn i̱ ciaŋ. Jɛn Nyalel Nyandɔw, Nyalel Nyandɔw, Nyalel Nyandɔw. Kä lɔw ti bi bä lɔ̱ŋ tɔ luaandiɛn bi ruacdu liŋ. Thilɛ luaan bi ruacdu liŋ mäni ɛn lɔw weu ku ca yɛ bi liŋ ɛ kɛn Bol Brown. Mäni lɔw weu ca yɛ bi liŋ ɛ kɛn. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä ti kɔn ɛ la latdä thilɛ mɛ cä mat thi̱n. Ca ŋä da̱a̱ bi ro̱l naan. Kar kä da̱a̱m bä däk diaal tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n lual. Bol. Kar kä da̱a̱m bä däk tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n lual. Thilɛ mi dee nhɔn ɛ lia̱a̱ ram mi nuäär. Cäŋ nɛmɛ dan ɛ thuk kɛn ji̱ käny mɛ ca kɛ näk kɛ näk ɛ di̱t dan thilɛ ŋä ca luaac. Kä jɛn ɛ cuk yɛn ɛ wä loc. Kɛ go̱r kä wä biak community biak wä tɛn against us. Kɔn tha̱a̱ŋ gan nuäär ti kɔkiɛn ɛ kɔn ɛ päär. Cu yɛn ɛ bä raar kɛ tiɛɛl thilɛ ŋä tiɛɛl ɛ ma te ji̱ mɔ. Tiɛɛl ɛ ma te ji̱ mɔ thilɛ jɛ kɛ ŋä Bol Brown. Ma li̱w kɛ naath ɛ ni kä Nathɛr kä li̱w kɛ ma ni kä Pangak kä li̱w kɛ ma rɛy lɔɔkä. Ŋa̱c yɛ plan jɛ ŋä. Kä ŋän ciek kɛ rɛy ma nuääri. Mi ci bɛy dee jiäŋ kɔr mɛ. Since 2013 up to now. Kiɛ ŋän cieŋ mi dee free ni wä na li̱w. Lia̱a̱ nan te wan amɔ ciɛ nɔŋ raan kä kɔkɔ ni tin kɔn te kui̱ cuŋä. Nɔŋ ji̱ mi̱eth tin ca mi̱eth na ca ŋi̱i̱ kɛn. So ji̱n cu la kac ji̱. Cu la kac ji̱ bi cop kä gua̱a̱m mi ci dee ruac thi̱n. Gua̱a̱m mi ci ma gua̱a̱ politik. Raan mi kuekɛ jɛ cin te gua̱a̱. Ciɛ liɛŋ politik ɛn ɛmɔ. Mi go̱o̱r ni wä bä jɔwdu ba lɛ bä kiɛ dɔ̱ŋ bi lɛ bä wä tekɛ group. Kɛ go̱o̱r ni wä tämɛ bi community biɛ lɛ da̱a̱k däär. Bi group du nɛn la kueth bɛ wä wee yic bɛ wä liɛŋ ni jɛ bɛ wä lar Bol Brown na thuɔ̱k. Ni di kɔn i̱ carɔ diɛn dee mɛ lar thuɔ̱k di carɔ lar carɔ liɛŋ bä. Kɛnɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ bä pɛn in dumɛ ma bä la gua̱n kueth a cɛ dee mɛ rɔ gua̱n kueth a Bol Brown ŋän cieŋ ma ta̱a̱ kɛ cɔw. Kä ta̱a̱ kɛ gaat. An luɔth kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö video in dee kɔn in te kä social media kɛ ti kua tɔ̱w. Ti ba bak rɔɔn i̱ gaat na ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r gua̱a̱mɛ ben. Pila dhɔr nan ca ŋä rɔm thi̱n ɛ cieŋ mi ca ŋä rɔm thi̱n ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋä ji̱ kɛ ŋɔaa. Ca rɔ jɛ bä baath. I̱ nyandɛ wä cɛ tekɛ wɛ cɛn wäl gua̱a̱n la ruacɛ thi̱n kɛnɛ gua̱a̱n la ruac Nyalel thi̱n tekɛ different. Ci liŋ tin rɛy apartment ma kɛɛl kɔn ɛ Nyalel, Nyalel ca kä Europe. Ta kä UK. Hotel kɔ kɛ gööl kɔn ɛ Nyalel. Au kam dee kala ŋa̱t kä Nyalel kɛnɛ duundɛ wa kɛɛl. Ci liŋ nɔŋ nɛy kɛɛl. Ciɛ kɔn la rut nɛ dan i̱ ca nyan dɔw kɛn ɛ Nyalel i̱ ca kä naŋ ɛ ji̱ gua̱a̱r Riek Machar i̱ kɛ ɣöö ba ko̱r kulɛ wä tɛɛrɛ kɛn. Why today mi ciɛ lɛ bi nyɔl lat i̱ thilɛ ŋä kä wä cɛn wäl kä kɔn ɛ ni̱n ji̱n ɛmɛ kɔn yɛ löŋ. Lar ku la liŋ kɛ puc. Lar ku la liŋ kɛ puc. La liŋ mi la di. Ci lo̱c lɛ bä ti̱ŋ today ɛ ɣöö thilɛ nyan dɔw kä ŋa̱t kä cieŋ ɛ dan ci wee ca nɛy ko̱o̱t ɛ nya kueek kɛ ɣöö bakɛ ko̱r bɛ tɛɛr kɔn ɛ Nyalel. La liŋ lar ku la luc rɛy la niku. But cɛ ala plan dun kɛ liw ca ŋi̱i̱c. Yɛn a group dun. Both Bol guandɛ ɔŋ. Gat Yiël. Ma la kän kɛ ŋa cä ruac kɛ jɔw dun mɛ go̱o̱ri go̱o̱ ko̱ ji̱ la liɛŋ la nhɔɔni ram mɛ kueth ji̱ ko̱ ji̱n ci community cieŋ ŋi̱i̱c kɛ kueth. Lakin a ji̱n my blood. A ji̱n my big brother. Yiri ŋa dap bä ji̱n Bol that. Ciɛ thok dun ɛmɛ dee mɛ liŋ dee ji̱ la rien mi jiɛ cɛ dee mɛ tuɔ. Bä yi jiö today wä mind your language, Bol Brown. Ala riet ti kɔn di la di cikɛ gɔw. Ŋän ca ŋä dee kueth cien kɛ ma bo̱dhɔl mi näŋni na jɛn. Ma bo̱dhɔl jɛn ɛ näŋ na. Ɛŋu la na kɛ lɔw ni ciaŋɔ. Ni mëë ku ko̱r kuɛ tuɔɔk ɛŋu ken ni mec bä raar ɛ biɛ kɔn dee mi nak ɛ nak kɛn ni lɔwɔ. Mëë ca kɛ nämä ni gaat ca kɛ cuɔl mäni cieŋ ɛŋu ken ni mec kɔn dee bɛ mi ku kɔn tääni ji̱n kɛ tëë na. Ɛŋu la puɔ̱t di bulɔ. Bol Brown. Mi tɛkɛ ni tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca na ni kä pan gak mani rɛ ji̱ kän. Ŋu la puɔ̱t bulä. Ŋu la puɔ̱t bulä ma bi kac kac yɔ ji̱n ku concern in kɛ tëë na dhi la di ni ɣöö iɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci li̱w. Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ li̱w kɛ ŋu kumɛ ji̱ nɔ Sudan kanɛ dɛp i̱ ji̱ nɔ bin. Tin kɔn inäkɛ. Kanɛ dɛp ji̱ Equatoria ti la cap kä kanɛ dɛp ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nak kɛn na ciɛ ciöt mi cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi ca lɛl jiɛn kumɛ ji̱ nɔ Sudan a jiɛn min kulɛ wä la wä jiɛn la näk ni na. Cɛ yiɛn wanɛ cɛ wä wanɛ. Mi la yɛn a bäk raar kɛ jealousy kɛ wä cia nyandɛ wä nɛn ca tua̱th ɛ community. Min ŋa̱th kɛ ni ŋa̱th community nuɔ̱ɔ̱ri ɛ mi latdä. A ŋa̱th ɛ nanɛ ca ŋän bä kɛ ruɔm ɛ ca rɔ ni ŋä kɛn a dap ɛ ca dap ŋä man ni kɔn kɛ gööl kɛn a gua̱n ni kɔn yɛn a group di ba lar yɛ today. Raan bä mi tɛɛkä mi nɛɛni mi dɔ̱ŋ mi cɛ leny ni ji̱ la dɔp bi ni jɛ. Mëë ni luny dup di mɛ jɛn ji̱n Bol Brown ɛ danä mi jɛn ji̱n Bol Brown ɛ dan ci dee mɛ luäŋ a cuɔ̱p. Kɔ ji̱ nhak a ji̱ ɛ Nuer community kɔ ti kɛ jɔw. Lakin cäŋ ɛ dan ɛ ci rɔɔdu tään ci mi tekɛ ji̱ ɛ ca kam ji̱ Kuoth rɛy döör nuɔ̱ri. Mɛ ciɛ bɛ tään tu kuän. Jɛn ɛ jak ji̱ kä pɛl ciɛ mi ni ri kam na today la wä kulɛ nyier na. La wi̱i̱ ruac kɛ la ti ci tɔ̱ kɛ la bäli politic. Panɛ jɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ mak ba ŋot gɔ̱k. Today ɛ ŋän. Biri nyɔk wä kä ran diɛn mi ram mi ca min cɔn nän te mi nuɔ̱ri ŋa̱thkɛ biri nyɔk wä thi̱n. Anɛ jɛ rɔ la but yɛn thi̱n yɛn group du. Kä kɔn ŋuci nɛ but ruac kɛ yɛm ɛ yɛn ɛ kɔn ɛ ɣɔr yɛn kumɛ. Kɔ ŋäc kɔn diaal ɛ ŋän nyandɛ wä la lar jɛ ɛ choice ran. Ŋän nyandɛ wä pal kan mɛ bɛ raar ɛ bä wee i̱ Bol Brown ti nɛ mɛ nɛ thilɛ jɛ cäŋ ci kac kac bä. La ba bɛ loc ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn an la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛn ɣöö la luɔc ɛŋɔaani kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ kä ji̱ jɛn i̱ kuut ɛ nyier jɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ban pɛn dup kueethä. Ciɛ bi jɛ my dear brother. Kɛ wä lat ɛmɛ today yä. Ciɛ bi pek thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɛ Bol Brown ŋän ɛ ŋän journalist. Leave alone ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Lätdä ni nyin business. Ni ɛmɛ ta̱a̱ gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ cäŋ ci raan ni jiö cɔl ni duɔ̱ɔ̱r ci cɔl kɛ yio̱w ciɛ ji̱. Kodun a ciɛ business, a community channel TV. A community TV channel ɛn ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n. Mi nuni wä ɛn ɛ community ɛn ɛ raan kä community tɛkɛ right kɔ bɛ ŋuani bɛ nyin kɛ diaal bä kɛ lat free rɛydɛ. Ci ciɛ dun business ci kɛ dun min ci cɔl ina internet radio. Nyɛ wä ni jɛ ciɛ ri nan bank kɔ jɛ ni dun business lɛ ri ni business kɛ jɛ. A jɛ rieth ɛn kual a naŋ ni ji̱. A jɛ rieth ɛn kual a naŋ ni ji̱ mëë ci yio̱w nɛn ci ruaŋdu lɛn. Can dee mɛ pa̱a̱r kɔn ji̱ kä can mi mɛ ca̱a̱t kɔn ji̱ Bol Brown Bol. Can bi ca̱a̱t kɔn ji̱ mi ɣöö bɛ lɔcdu kɛ ɣöö lar kä jɛ ca nyandɔw. I̱ ca nɛn ɛn Nuer community kɔn lɛ dee mi gɔaa ciɛ bi luŋ ji̱n kɛ wee cäŋ wi̱i̱ wal bä yɛn a group di mi ti ji̱ wal a jɛl yɛn kɛɛl. Cäŋ wi̱i̱ kä cɛytan ciɛ bi luŋ kɛ wee. Bol Brown, ŋän cä cuuc kɛ yiɛɛl lɔ̱ŋ. Ŋän cä cuuc kɛ yiɛɛl lɔ̱ŋ. Lakin ruac yɛn kɛ ram mi tekɛ dignity. Ciɛ ŋän kar ta̱a̱th Bol Brown. Kɔn bä raan ni tiɛ kɔn cu riɛl an nyandɔw. Päli kɛn ti diaal ti rɔ mi loc ni län iku ji̱n cieŋ mi dee kuɛn ci yic jiɔ ta̱a̱ kä social media gör cɔɔn. Ŋa lär ji̱ mɔ thilɛ ŋä cɔw. Aŋa mi lär ji̱ ɣöö ŋän thilɛ ŋä cɔw? Kä cäŋ thilɛ ŋä cɔw, ciɛ mɛ liɛŋä dee kuɛn a bɛ lat kä social media. Do you really see me ɣöö ɣän ɣän nyam mi dee kuɛn kä social media? Mɛ la gui̱i̱ŋä mɛ la ruacä mɔ. La gui̱i̱ŋä la ɣöö ɣän ɣän nyam mi dee kuɛn kä social media, Bol Brown? Dee ŋä kuɛn online. Jiäk ɛlɔ ɣöö dee wur mi ciek kɛ ji̱ dee rɔ ŋa̱r ŋa̱r kä ruaadɛ kä dee lɔcdɛ ku lɔ waŋ community. Ji̱ wun a bia pa̱a̱r a kɛɛl cä nya̱a̱n din Bol Brown ta̱a̱ ka how many years a ta̱mɛ kä social media. Mi ci wee kuk kɛ kuɛn since 2023 ɛ tuɔɔk lat. Ni mëë tuɔɔk lat ni kä UR Media. Cä ben kä muktɛp gɔɔk kui̱ ruac. An ta̱mɛ ta̱a̱ nyuurä kä pec mɛ min cä lɛp ɛ la duundä. Ciɛ mɛ nɛn tɛkɛ cäŋ kɛl mi cu riet kä rɔɔdiɛn ciɛny. Ŋäc mi ci riet kä rɔɔdiɛn ciɛny a jɛ ɣöö jɛn cäkdä a ta̱a̱dä ciɛ ciɛŋ ma kua a dam ni jɛ. Yɛn a group di bä yi jiök ɣöö cia pɛn kä jɛn cia pɛn kä cia pɛn. Cia pɛn. Lakin ŋä lo̱k ɣä riet nan ci lar ɣöö nyandɛ wä ja kuth lɔw nä jiök lɔw wiaa li̱wɛ. Ma bo̱th dhɔl a jɛn ɛ lar jɛ bɛ jiɛn ɛ bɛ wä kä dhɔr mi cɔal kɛ bɛ wä kä ŋa̱t kä. Ci kä nɛn ɛ mäni niŋ tetdɛ nan cɔal kɛ ŋa̱t cɛ ruac kä Walgak. Kä ŋa̱t kɔn a dola kä gaat gua̱a̱rä kɛn diaal ya ji̱n, Bol Brown. A kua̱r rɔɔdɛ päl kɔ ji̱n ci rɔɔdɛ wä kua cien dhuɔ̱r baŋ kɔ ji̱n a ji̱n dho̱l ji̱ ma̱a̱. Ɛ Walgak nan a jɛn payamdu. Bol Brown, a ji̱n gat ji̱ ma̱a̱. Kɔn a ji̱ pä kɔn kɛl kä payam kɛl. A ji̱n gat ji̱ ma̱a̱ a ji̱n dho̱l gaa liee. Dap kä kɔn thok duel kɛl kɔn a ji̱ kä gat a diaal a kɔn a kän riɛmdu. Lakin ci guut dɔɔŋ cɛ jiɛn kɛ maŋä jɛn ɔ. Mi cɛ jiɛn cɛ wä cɛ rɔ kua cien dhuɔ̱r baŋ a ci wanɛ wur cien läŋ today. Kuth run a nyɛ kɛ luɔ̱c cäŋ a la wä lo̱o̱ wä gak kɛ ni nak kɛ cien. Ti kɛ tɛr mi cuɔli. Kä gaat ti diaal kɔn ca dolɛ wur mi cal kɛ ŋa̱t kä ɛ tay dɔɔr kɛn diaal kɛ gaat guuri. Kä jɛn payam Walgak ɛ ca ji̱ kɛ nä ma dɔɔŋ kɛ. Ɛŋu ɛ ka̱n ji̱ nɛn bi̱i̱ raar ɛn ɛ biɛ ku laar iŋu iŋu ca Walgak ca cuath ɔ. Ma ku kɔn thäni ji̱n kɛ tëk diɛn kɛn caap nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Tɛk kɛ mal mi lät yɛn jɛ. Kä kɔk yɛn ni ria̱ŋdun kɔɔr Salva Kiir Mayardit. Bol Brown ciɛ lar cɛ ŋɛ dan tɛ jɔk mi ci lat ci wee ŋäni jɛ yɛ kɔɔr yɛ Machar kɔ ca ilɛt kä mi jiɛ. Ɛŋu dee wulɛt kä mi jiɛ kä bɛ rɔɔdɛ wä sɛlɛ mɔ kä wur mi kuɔth jɛ? Ŋä nyan dɔɔ parliament cɛ nyɛ tɛmɛ cɛ lo̱k kä kuɔrɛ ni Riek Machar tɛ in jur gɔn today. Ciɛ dee wä bä wä thäri dɛ kä jaŋ. Kɔ thilɛ mɛ cɛ lat dee nyuur ciɛ kɛ gar wei duel. Bol Brown dee nyuur ciɛ kɛ gar wei duel. Ŋä nyan dɔɔ dee nyuur ciɛ kɛ gar wei duel, dee rɔ wei kɛ party wurɛ mi cal kɛ Riek Machar kä dee nyuur ciɛ kɛ gar wei duel. Mi cia da̱a̱k. Gat wi̱i̱ duel tämɛ tɔ̱ kɔɔrɛ naath kä nuääri kɔn. Thun duel i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan diaal tɔ̱ kɔɔrɛ kɛ naath thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn laarɛ jɛ tɛm mi cɛ lo̱ni jɛ kä kuäärɛ. Känɛ gat gua̱n känɛ wä luɔ̱ŋ. Ɛŋuc ka yi̱ ci tɛm mi ci lo̱ni jɛ kä Riek Machar ɔ kä wi̱i̱ rɛy. Kä wur jäŋä mi ci muɔɔr kɛnɛ guurnä. Wur jäŋä mi ci gat rɛɛ raar jiɛ ciëkdu. Wur jäŋä mi ci gatdunä. Ɛn nɔmɔ ba mi ci lo̱. Bia na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ kumɛ Junub ciɛ jiɛn ji̱ ram mɛ pan ɛ kɔn jiääk da̱ŋ ŋa̱c kä ŋä. A jiɛn ji̱ ram mɛ pan ɛ kɔn jiääk da̱ŋ ŋa̱c kä ŋä. Mi ba ben ga̱a̱ today ɛ ɣöö ci lia̱a̱ rɔɔdɛ increase kä community dan. Cɛ pek mäni ram mi a piny bɛ bä raar walɛ bɛ kɛcdɛ bɛ lat kä social media. Di̱t ŋä ben ŋɔ̱ŋ today i̱ tɛk kɛ mal mi lat yɛn ɛ mal, ɛ mal in diɛn. Ɛ mal in diɛn kä ŋuɔ na kɛ mi li̱w kɛn. Riek Machar ca yiɛn tɛk kɛ ruɔ̱n ɛ tɛm te wi̱c ɛ päth kä sijin. Ma thilɛ mi ca lo̱k ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ in nakä ni do̱r mɔ, ji̱n Bol Brown. Ma thilɛ ɣöö nakä ni do̱r mɔ bo̱th Bol. Ɛŋu mi ŋuɔ̱t kɛ mi näk nuääri? Kä mi duer wurɛ mi cɔal kɛ Riek Machar na lar kɛ tɛk kɛ mi jiääk mi cɛ lɛ kä Junubin dee na cuɔ pek kɛ jɛ kä sijin. Lakin ŋän mi la ŋa̱cä, ɛ ɣöö kä tin diaal kɔn te rɛy kɛn diaal kä ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi te Riek Machar tɛk kuäärä. Ciɛ cɛ bä raar thilɛ mi dee mi jiääk kɛn yuɔt kɛn rɔɔdiɛn. Kɔn na cikɛ päär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nu. Ciɛ kɛ mi kul te ni kulɛ pi̱i̱t jɛ lath kɛ ŋämɔ jɛn ɣöö ŋäc jɛ gɔaa ɣöö cä ji̱ tɛk. Ɔ ba ti diaal in kɔn in lätdi cikɛ pëël kɛ ɣöö ji̱n ci rɔɔdu wä kɔa̱r. Ŋän gat mi tɔɔt alɔŋ kä ji̱ kä ti lät i̱ bä kɛ ti gɔw alɔŋ. Mëë ci kuän ji̱ tiam ci la̱t ji̱ tiam rɛy kɔ̱c in ti thi̱n ro̱l kɛ wa̱i̱ni ci ji̱n i̱ ɣöö bi wä rɛy. Bia lo̱o̱ri ram mi ci thia̱y kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri bi wa̱a̱ pa̱ndɛ bia wɛy in i̱ yɛn i̱ ciaŋ li̱ŋ ni ɣöö tun nyawan i̱ wur mi car kɛ kaŋ cua̱r a lɛy i̱ ŋa̱k kɛ ŋa̱k kɛ ŋa̱k ala ɣöö ken in i̱ kɛn i̱ diaal rɛt kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ pɛy. But ca dee la̱t. Wala wä go̱r bak rɔw na kɛn kä kɛn, especially kiɛn gua̱n ni gɔn ni lɔw. Wä go̱r bak rɔw na kä lɔw weu. Bi rɔ nyɔk kɛ luny raar bi jiäk kä diaal bi kɛ bä lat kä social media. Wä go̱r bak rɔw na kä lɔw weu bi kulɛ bä ruac ɛ gɔaa la wä ŋäc ŋä gɔaa ŋän ŋä. Päl wä cuŋä kɔn jiɛ thaar nyan da wä ci ŋa̱c i̱ cuŋä jakä bä ruac ruacni. Wee Bol thilɛ ŋa buar. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Lakin ŋä la luɔth ni ji̱ kɛ ɣöö cieŋ ci jiääk ca wä ji̱ ji̱t wee duundu. Ŋäc jɛ luɔth ji̱ kɛ ɣöö ti kɛ ga̱r nuɔ̱ɔ̱ri pilath ɣöö ca ji̱ da̱a̱k ro̱l ji̱ ma̱a̱c. Cieŋ ci guut dɔɔŋ ɣöö ro̱l ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ji̱n gat nyaa kui̱ cuɔl. Cu rɔɔdi nyɔk kɛ bä raar bi ŋä bi nyɔk jiɛ iŋän gua̱n ciɛni läni kɛ la̱t domɛ wänɛ la la̱tdi mi la kueth nɛ wiakä wɛy rɔ dun dhɔrun wɛy rɔ dhɔra. Ciɛ tɛkɛ ji̱ käny ni nɛ kɛ ɣöö. Min pen ji̱ ŋa̱th kä ciɛ mɔɔr ni ji̱ käny ciɛ guuri tɛ kɔn ɛ cia rɔ par thi̱n yɛn ɛ guur dɔɔk. Min pen ji̱ ŋa̱th kä kɛ ciɛ duunda. Thil ram mi ci nɛ i̱ pen wä bi wä kä jɛ Bol Brown. Min lo̱kä kä ji̱ ciɛ man ni kɔn diaal today Bol Brown ɛ ɣöö ci Nuer community ciɛ ba̱ny piny. Lakin mi luac ji̱ kɛ raan ni ciaŋ ca ku ŋa̱c ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ yɛn tin diaal ɛ kɔn ɛ cɛ yɔ̱ŋ. Kɛ tëk mi jiääk mi ci raan ɛ la̱th thi̱n kä ruaadɛ ma ca raan ku dhɔaadɔ kua yɔ̱ŋɛ. Ŋän mi na̱a̱k kɛ kɛ lɔw Nuäärä kɔn. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Mi na̱a̱k kɛ kɛ lɔw Nuäärä kɔn. Thilɛ mi cä lar i̱ tɛk kädɛ koc jɛn gua̱a̱ ba̱a̱ thi̱n. La wi̱i̱n ŋän kɛ lia̱a̱diɛn. Ɛn kän ji̱ ma i̱ ti kɔn tin go̱r kɛ wä ba na wur mi cɔal kɛ ma bo̱th dhɔl today. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kuëth nya lɛw. Mi kɛnɛ jiök ji̱ kɛn i̱ Bol Brown ni lɛl ni lɛy lɛ ri̱t nya̱a̱n dɔk kuëth ni da. Ciɛ nɛn i̱ waŋdun. Cä kueth ni kɛ latdä ni thuɔ̱k thilɛ ram mi cä kueth. Kä nam mi kueth kä social media Bol Brown. Latdä ni thuɔ̱k kä kɛn i̱ ti diaal ikɔn. Koma bo̱th dhɔl jɛn cɛ ɣaŋ ni jɛ kɛ bo̱th. Min yiɛn ni kuäär ala kuäär bɔk thi̱n mi jiääm mi la duer mi dee kum ni kuäär bɔk. Ɛn duɔrä na bia cuac lo̱k ni ram mi cia käp cia yiɛn bia wä ba ran kum. Bo̱th Jinub Thudan kɔ cia thiec yut kua pɛn yɛ kum ɛ dun cɛ yɛ ɣaŋ. Bia lo̱k ni ram mi cɛ bia ran puɔ̱r kɛ mi yieen yɛn ɛ baŋ kä bia wee bia pɛy. Lat ni ɣɔ̱k ma wee puɔ̱t cɛ duer ni diɛn cɛ duer. I̱ tiɛɛdɛ gat mi cɔal i̱ nyaandɔ wee gua̱a̱r tiɛɛdɛ gat mi cɔal i̱ nyaandɔ. I̱ ji̱n ŋa̱r ni ŋa̱r, dee ŋa̱r, dee ŋa̱r, dee ŋa̱r, dee ŋa̱r wur yio̱n ŋa̱r ŋän. Ni gua̱a̱th ɛ dan ɛ ba̱a̱ thi̱n. Thilɛ kɔ kɛm i̱ jiääk. Thilɛ kɔ background mi jiɛ Bol Brown ŋa̱c kɛ mɛn kä karku. Mi go̱o̱r ni jiɛ gɔaa ba rɔɔdan lɛ piny kä social media, my dear brother, a lar ji̱n i̱ gɔaa. Mi wa̱a̱ kɛ wä tuɔɔk mɛn jiɛn ɛ jiɛc kɛ guut dɔɔŋ Bol Brown. Ci rɛ bi nyɔk ciöt i̱ wur ji̱ käny kä ca ji̱ bi nyɔk kɛ ma ŋa̱a̱th kɛ jiɛn ɛ jiɛc kɛ kɔn la ruac kɛ ji̱. Ca kui̱ni jɛ ruac mi jiɛn a. Mäni reason nan tekɛ ji̱ kɛn ta̱a̱ nan ŋa̱c jɛ mäni background guut dɔɔŋ. Kɔ ji̱ riɛmdä. Cu na tuatdi. Cu na la tuatdi. Ɛn ɣöö ci tuath ci luth kä nuɔ̱ɔ̱ri lätdä ji̱n ciɛ ŋän. Ka̱n ji̱ discampaign kä community dan. Ka̱n bä raar a bä ruac ni ciaŋ a Bol Brown ni cɛ jiääk nɔw yär rɔ kä rɔ. Mi jɛ ni cɛ lɔcdu kulɛ ɣäp kɛ jɛ. Cɛ la too late kɛ ji̱, my dear. Ala nyandɛ ŋäc mi lätdɛ. Cɛ la too late kɛ ji̱. Mi dal ni na kä lam ni kuti kɔn ci jiɛ. Kä community ci ŋä bä luaŋ kɛ dal tin. So wee riet mi cɔal i̱ ɣöö cä community ca na wee thokdu. Cu duŋ kɔ ci nyandɛ wä tekä wee cɛn wäl ma kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Ɛ i̱ gɔaa la rɔ nya lɛl tin i̱ kɛn ɛ gɔaa mɛ tekä ni kɛɛl mi go̱o̱r ni wä bä rɔɔdä nyuɔ̱th ji̱. Mi go̱o̱r ni wä bä rɔɔdä nyuɔ̱th yɛ i̱ bä raar yɛn ɛ group di cia pa̱a̱k ni wal. Mɛ kulɛ yɛn ka jɛn i̱ ciaŋ mäni nyiee kun kɔn la kueth wanɛ mɛ. Ɛŋu mɛ ka lat ni wal. Ba ɣɔn kɛ community lɔɔkä, ba ɣɔn kɛ ni, ba ɣɔn kɛ ni. La biɛn ɛ ŋän kɛ biɛ da̱ŋ yɔw. Mal mɛ gɔaa lɔ̱ŋ gat kuekä, mal lɛ dɔ̱r ruac. Pan gɔaa. Cia thiaŋ di. So jɛn ɛn a bɛ kä ŋäraar nɔmɔ ɣöö ji̱n cu thok rulɛ wä ɣöŋ mi ca ji̱ jiöök kɛn ti kɔn kä wä ba ji̱ pɛy. A ruac ni ji̱n thilɛ nyandɛ wä berɛ. Wä go̱rä rɛy Apirka go̱rä gua̱a̱ bi ŋɔ ji̱ thi̱n ɔ bia ŋa wä cɔp. Bia ŋa wä naŋ. Bia go̱rä ŋɔ kä Apirka wi̱i̱ni diaal Ethiopia, Uganda, Rwanda. Ni Nairobi mëë jay thi̱n. Gua̱th diaal tëë kɔn da̱ thi̱n wiaa go̱rä ŋä thi̱n. Wiaa kɛ cɔl kä kɛ nɛɛkun diaal. Wiaa go̱rä ŋä thi̱n. Bol Brown thilɛ makan ɣɔn. Ni cäŋ ɛ baŋ wi̱i̱ mak thilɛ makan ɣɔn. Mäni ɣöö thilɛ ta̱a̱ thi̱n cua raan jur. An cu Kuoth cuŋä dee jɛ cuɛ la̱r ŋä. Thiec yɛn tämɛ ram mëë dan ɛ cia jur mëni kɛ thiec bɛ kɛ nɛɛkun diaal kɔn la yɛn ka lɛl. Ni la yɛn ka ja̱ kä thiec jɛ right now. Ŋäc yɛ ta̱a̱ kɛ court case ta̱a̱ kɛ nɛy ti ci kɛ nɛy ti ben kä ŋä. Cu ruac tap tap na Bol Brown ruac dieli kɛ ram mi bɛy bɛy. Kui̱ yi nyandɛ wä ŋa. Rupdu. Kui̱ nyandɛ wä ŋa. Nyandɛ wä kɛnɛ nya lel cikɛ easy girls. Biakä cin kɛ lo̱o̱th kun kä bikɛ juaar. So yɛn ciɛ maari diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ lɔw ti cä na. Ala Bol Bron cɛ moc kɛ jealousy kɛ ci Nyandɔw duɔth la top 10 girl kä Nuer community. Mi liɛŋ kɛ jɔw dee Nuɛri. An ci nɛy dee ma pa̱a̱r kɔn jɛ. Mɔ kɔn wä cɔal kɛ news kɛ jɔw news. Ci kɔn pa̱a̱r kɔn ji̱ Bol Bron. Ala lat ɛmɛ ciɛ lɛn a pa̱a̱r ito today. Kä cɛ ito kɛ ko̱r Nuɛri kɛnɛ ja̱a̱. Ɛ ɣän journalist mi te thi̱n i̱ wal. Mäcni wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Pal Ca̱ŋ te kä Ɣa̱c Radio. Min kula kuäär Ɣa̱c Radio. Mäcni a thiec Nyandɔw ŋa. Mäcni wur mi cɔal kɛ Muth Ruac, Ruac la Da̱k. Mäcni kɛ thiec bɛ. Wä Nyandɔw wi̱i̱ ŋa ba lar ci kɛn. Lo̱c ni kä video kä ŋa̱n audio ni tëë la lat kɛ rɛ jam. Ni kɛ go̱r mal a Jinub Sudan. Ni kɛ 2007. Lo̱c ni rɛydiɛn. Bi ram mi cɔal kɛ Bakita mi la cɔl ni wee bikɛ wä liŋ. Biɛ ŋa̱c ŋa. Ɛ jɛn Bakita na ruac kɛ ji̱ mɛ. Ciɛ ŋän easy girl, my friend. Ciɛ lɛn a payɛ to. Bia wur kä bɛ yɛ luaŋ. A lar ji̱n i̱ gɔaa. An cɛ bi te kä Facebook page. Bi gua̱a̱ ben one day ban nyuur kä Jinub anan. Mi lɛ ni campaign kɛ radio du kɛnɛ nɛmɛ cikɛ dee mɛ pa̱a̱r. Ɛ ɣän professional journalist. Cɛ ciek kä ji̱. Bä lät thi̱n radio mɛ one day. An tin bä lat cikɛ bi ciek kɛ nyin ku. Ta̱a̱ kɛ dream mi go̱o̱rä bä fulfill. That's why jɛ la ni ŋä la bä lä nyin kun yɛn group dan la kueth. So ŋän bä respond Bol Bron kä lo̱o̱ni ruac nan cɛ la, ruac nan cɛ lɔcdä yut ɛlɔ̱ŋ kä nyin kɛ diaal. Cɛ lɔcdä cɛ yut ɛlɔ̱ŋ. Ilɔ Nuer community i̱ cuarɛ rɔ Nyandɔw liɛŋ cɛ rɔ nyɔk mät waŋ ta̱a̱rɛ cuali ŋa̱lɛ kä kɛn liɛm yiööni ja̱a̱ni. Tin thilɛ ma mac lät kä Nuäri. Man mi gɔaa lɔ̱ŋ brother Tɔr, malɛ, malɛ diɛɛr, malɛ. Malɛ. Kɛn liɛm yiööni ja̱a̱ni. Ka̱ŋ jɛ jɛn wut köör ca duey dual lɔ wut köör ca kɔk yio̱w. Wut köör la cuŋ nyam la cuŋ nyam la gaŋ nɛkɛ. Hee yup jɛ ni kun a mɛt. Hee low lia kun a mɛt. Cam jɛ thilɛ wei wur mi thuɔk jɛ lɛ kɛl wei gua̱n. O cam jɛ thilɛ wei nyam mi thuɔk jɛ lɛ kɛl kɛ wei gua̱n. Cam jɛ thilɛ wei cieŋ mi thuɔk jɛ lɛ kɛl kɛ wei gua̱n. Bia ni gör kɔn a jɛ nyal liɛl ka inan kä bɛ yɛ luaŋ. Ca ɣɔn kɛ wal cɛ nyan. Ɛ lar kɛ gɔrɔ den kɔn ca ɣɔn kɛ ko̱r cɛ nyan ɛ ca ɣɔn kɛ ruac cɛ na gäy. Okay. Kɔn nɛ nya lel nan bi nɛ yɛ lat ni ji̱n duɔ̱p nan ba kɛ ruec thin kɛ kɔn kuarkɛ. Thok duël mar. Bia ɣɔn kɛ mi bia la buɔdɛ mi tiŋ yɛn lo̱th ni ciaŋ gɔloŋ Nyandɔw gɔloŋ nya lel gɔloŋ wut a kɛɛl yɛn ti nyir diaal. Ba backfire kɛ yɛ. Ko thil mi ci nɛ dueran kän dor nan cuŋ nɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ dor mi thuɔk mi pal kɛ kui̱dan ni ciaŋ. Wër kä ruan a bi ŋɔ lor thin. Ko ca kɔn nɛn cäŋ dan tɛn ri kɔn ti kä ŋa̱t social media. Nyandɔw, i Nyandɔw wä Nyandɔw i ti kä Western world ni. Like kɛ wan ma nɛ an kä bɛ kɔn mi ni kiɛn ri run ŋa̱t tɔk an yɔw. Aŋu cɛ lɔcdun, aŋu mi cɛ lel yɛ. Ala raan ɛ wä ba ji̱ ŋäth la tɛɛk kä ji̱. Kɔn nɛy ti diaal ti ala nuɔɔri kɛ nɛy ti ŋuan. Community dan di̱t ɛlɔ ca dee luäŋ kɛ nööŋ ɛ ram kɛl. Lɛni ni lät ti gɔw mi wi̱i̱ lät ti gɔw wä guɔ̱ɔ̱r bi ciek kɛ Nyandɔw kä Nuer community. A cɛ mɔc ni ci kɛ jealousy bia wi̱i̱ luɔc ni riee naath. Ti kɛ ŋi̱th ti kɛ waŋ. Tin diaal ti kɔn a lat dämɔ kɛ ɣä gɔw lɔc nɛɛni kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn a kɛn bi nɛy ti ŋuan bikɛ jiɛ. Cu la kɛn ni nyir thilɛ gua̱n nyir mi la te wec. So ŋän a jɛn a bek kɛ ŋä raar nɔmɔ yɛn a i̱ diaal a kɔn tin ruac ti cia video Bol Bron nan cia jiɛ. Wia kä my timeline kä ŋa̱t a kä di nɔmɔ a cä gɔ̱r a ŋa̱t mɔ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ dear brother. Ɛ jɛn malɛ ci nɛr kɛ malɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, malɛ, mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱t ɛlɔ̱ŋ dear, malɛ. Baŋ gɔ̱ŋ. Both luɔm malɛ. Sorry. Ciɛ gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t ɛ kä di mi ŋäcni ji̱n ɛ ŋa̱t ɛ kä di nam. So cä yɛ nɛr kɛ malɛ gan mar diaal tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋa̱t ran ɔ video nan ɛ cia liŋ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn bi ruac. Ciɛ mari. Video ni kä diaal a tekɛ wan ɔ kan kɛ mɛ coth. Bia cuɛ wä rɛydiɛn bia kä wä liɛŋ ni gɔaa mi tɛkɛ lɔw rɛy ɛ kuɔɔth bia wä jɛ. Jɛn ca ja̱n jɛ lɔ weu. Ca jiök ɛ luee Nyandɔw a wa i̱ jɛn wäl ɛ köö kɛn wi̱c muɔ dual na kɛ jɛ kɛ wä la kueth ɛna. Ŋän tɔ diaal i̱ bɛ kueth ni ŋä tɔ ca ɣän ikɛ. An cä dee mɛ dual kɛ jɛ Bol Bron mɛ la palä jɛ la luɔth ni jɛ köö ɛ diee lɔ ɛ diee nuɔri ɛ riɛmdä. Manɛ kɛ rɛw kɛ kui̱ man kɛnɛ kui̱ gua̱n. Ciɛ wur ji̱ käny mi tɛ ɛ wulɔkä ciɛ mɛ yɛ kɔ lar yɛ thok ɛ wulɔkä. Cäŋ ni mɛ cɛ jiɛk ɛ ca ŋa̱ŋ ciɛ marä ni lɔw. Cä jak go̱o̱rä tɛm mi jiɛm mi dee lar jɛ. Bi la ɣöö ɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri. Cä jak go̱o̱rä dee luɔ̱c kɛ luɔ̱c la luɔ̱c kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nyiet kɔn kɔ̱kiɛn kɔn la ti la kuɛth kɛ ni jɛ nɔɔk. Ŋän cä ŋa wun nuɔ̱ɔ̱ri mi ci ŋa kuɛth ka̱n amɛ kuɛth. Ban ŋän thilɛ lɔw di cä na. Thilɛ ciɛn da̱a̱k i̱ kɛ gaabal i̱ kɛ mɔɔt ti cä da̱a̱k thilɛ jɛ. Kɛ ni dee kɔn cä ciöt kɛn mɛn cɔn kɛ kɛn na kɛ lɔw. Jɛn thok ri̱t na ma kä ruaadɛ mi nɔŋ raar. So ji̱n mi wi̱rɛ wä nyɔk kɛ bä raar a bi rɛ nyɔk kɛ ruac gua̱a̱t ti thi̱n ci bi nyɔk kɛ mi bi respond. Cäŋ but ruac ni ciaŋ. Kɛl ba lar ji̱ gɔaa koc ji̱ la li̱ŋi. Mɛn ba lar ji̱ gɔaa, Bol Brɔɔn. Cu word mi cɔal i̱ ɣöö näk nyandɔw lɔw cu nyɔk kɛ mi bi ɛ mention. Kɛ ɣöö jɛn diet wala yɛn a kɛn ni mëëdan cia kɔn tuɔɔk ni mëë nakä ji̱ känyɛ Salva. Cu yɛ lia̱a̱ ɣädan ɛ nakä ni ji̱ känyɛ Salva cu yɛn ɛ wä, cu yɛn ɛ wä ri̱th. Cuɛ wa kɔn ɛ gat mi cɔal kɛ Nyaŋ Alɛl Kac Thuat kɛ wur mi cɔal kɛ Dɛn Tɔŋ Dup kɛ wur mi cɔal kɛ Gatluak Cuɔrɛɛt kɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛ ɣöö ci nuɔɔri bɛ raar ruac kɛ kɛ thuɔ̱k. Jɛn ɛ nöŋ riɛk. Cu yɛn diaal bä raar tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nath ku pi̱el jealous kɛ ti ci nɛy ti tekɛ puɔl ɛ wath ti ŋuan kɛ kua riet kɛn kua kä ŋäth cuɛ ji̱ diɛn tɛm kɛ nyir nan tekɛ yɛ wanɛ ma dɔ̱diɛn. Community dan cia dan ni piny kɛ kuëth kɛn nyir. Ala nyir te yɛ wanɛ ma dɔ̱diɛn. Kɛl mi cä diɛ mi luäŋ ŋän nyandɛ wä pal ma kɛ ŋän nyɛ nuɔri. Cu yɛn pɛn thi̱n, cu yɛn pɛn thi̱n jɛn kuëth a dam dam la kuëth ram mi kui̱ ni puɔ̱nydɛ ɣöö yɛ ŋa. Nhɔaani riet cieŋ cɔal i̱ nya bilä kɔŋ mama mual diaal ɛ lär ɛ nyamɛ dan ɣöö ŋän ŋäc ŋä wi̱ni. Cä ji̱ dee mɛ kuɛth lär kä cä ji̱ bi kuɛth yɛn kɔŋ ɛ kuɛ ŋän kuɛ ji̱. Thuɔ̱ɔ̱n di̱i̱t kä ŋä bä ŋä nyandɛ wä pal mɛ cä raan dee mɛ kuɛth kä kɛn tin diaal la bä raan nyandɛ wä bɛ rɔɔdɛ to̱y. Nyandɛ wä ti nɛmɛ la raan mi cɛ liŋ. Ni kɛ ɣöö ca lar i̱ nyandɛ wä i̱ nuäär mi lat ti gɔw rɛy nuääri jɛn ɛ tɛm tha̱a̱ŋ jiɛc ni nɛɛnikun. Dääk yɛn a lar yɛn ɛ wä lɔw i̱ kɛ ji̱ käny i̱ kɛ ŋa̱a̱n ɛ ŋän ɛmɛ. Ŋä nuäär. Mëë cɛ ben ɛ liaak ɛ di̱t ɛ dan kä Nathɛr ŋä nyandɛ wä pal mɛ jɛn ɛn jɛn gua̱a̱c ciëny tëëk dee rɔɔdɛ thi̱n. An luɔtdɛ ni jɛ. Ɣöö lo̱ jɛ liaak ci tuɔɔk kä Nathɛr luɔtdɛ ni jɛ ŋäc kuɔthdɛ jɛ. Luɔtdɛ ni jɛ. Mëë cɛ lɛn ni wä bä kä Pa̱a̱n Gak luɔtdɛ ni jɛ. Mäni mëë cɛ bä rɛy lɔɔkä bä luɔtdɛ ni jɛ. Ko̱ŋä ni ŋä nuäär. Kä ŋa̱c plan i̱ ca gɔ̱r piny ɛ wur jäŋä. A jɛn i̱ ci rɔɔdɛ kɔa buɔth a kɛ nyin kun lat yɛn ji̱ tiɛl i̱ te kɔn no̱o̱ŋ yɛn i̱ tiɛl kä te na li̱th. La wä ni yɛn bä ni yɛn raadä yɛn i̱ community kä te na li̱th kä yɛn i̱ kɛ yɛn ti community. Buni na ruac ni ciaŋ i̱ community mɛn ɛ kɛn ɛ community mɛn. Lat yɛn i̱ ti ca dee lat kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ kä te na tekɛ li̱th. Mi nyuuth jɛ wä jɛn ɛ jealousy. La wur mi duŋ di̱t ɛ bä raar bɛ riet mi dee lar ɛ gat mi duŋ ti̱t ɛ cäŋ ɛ ciek bä. Li̱p ɛ lön ciek. Kɛ ɣöö tɛkɛ riet ɛ la lat kɛ tha̱a̱ŋ wuni ti ca dee lat ɛ ciek mi ma cua. Ti dee lat ɛ gaat ti tiɛn ni go̱o̱r kɛn ɣöö ba thoŋ ŋa̱c ɛ kɛ. Bi wur bɛ bä raar bɛ riet mi ca dee mɛy lat bɛ lat la ga̱a̱c ni nɛy. Kɔn nyandɔwni. La ga̱ny ni nɛy mi jɛn ni kuɛl go̱r wä bia na naŋ duɔ̱p ma nɔ. So ciɛ maar ni Lɔw cä kɛ dee na. Ciɛ maar ni Ji̱käny cä kɛ dee na. An ciɛ maar ni ji̱ Pan Gak cä kɛ dee na, ciɛ maar ni Bentiu cä kɛ dee na. Ŋän nyaat yɛn. Jɛn kualɛ jäl dɔɔr. Thank you so much. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ a gui. Bol Brɔɔn a wä cä jɛ la luɔy ni ciaŋ tɛkɛ käth mi cupä thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jiäk ɛ wä kueth ɛ yi̱ cien ɛ thil kɛ ji̱. Ku gua̱n cien i̱ kuec ilɛ wä kueth cien la wä cɛ kɛ moc kɛ pɛl thok gua̱n jiäkni. Cɛ kɛ moc kɛ pɛl thok ci tɛn kɛn i̱ ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ Salva Kiir Mayardit. Tin kual ɛ latdä kɛ la kɛn a go̱o̱r ɛ wä dee kɛ kulɛ ka̱m naath. Mɔc kɛ naath kɛ biɛl ɛ thil pua̱ny ni naath. Yɛn i̱ lo̱o̱ ɛn ɛmɔ. Cu duŋ kä ɣöö ci nyandɛ wä tekɛ Western world ɛmɔ ŋut ɛ kɛɛl. A kua̱t te duëël ɛ dɔ̱ŋ ta̱a̱ duëël ɛ kä Ethiopia. Kɛ ɣöö ji̱n nɛn inan ciɛ lar pa i̱ ben kä ŋa̱t kä cä nɛn kä ta̱a̱ te pa i̱ ben puc kä Africa ŋa̱c jɛ cɛ wä kä Africa. Yes, ta̱a̱ duëël kä ŋa̱t kä. Ci man a i̱ ɣöö ciɛ mi ciɛ jɛn man a i̱ ɣöö mi na. Ci man a i̱ ɣöö dɔ̱ŋ ta̱a̱ kui̱ duëël. Dhɔru kä Ethiopia. An ku ciɛ mɔɔr ti kɔn la kɔw yɛn a ku kɛ jiɔ nyandɛ wä kä Ethiopia. Cä lɛ ruacni thi̱n ɛn ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ latdä. Lakin lo̱k ɣä riet cien ciɛ ŋän puɔ̱ny cien mi ciek ɛ ji̱. Kɔ gaat ji̱ känyɛ ni näk kä ji̱n. Yɛn a kɔaŋ cuɔl. Thilɛ ram mi cä nä nä yɛt. Ku la wi̱i̱ nä ŋän ji̱ wä nä na wä cuar rɔ̱dun näk. Ji̱ wä nä na lɛp a waŋdun. Ŋee pɛl Bol Brɔɔn kɛnɛ Mabɔr. Kɔ yɛn cia cuɔm do̱r ŋa̱c kɔ kɔk yɛn a. Thank you guys. Bä rɔɔdä ga̱raar. Yɛn i̱ kɔn pay bɛ rɛy dee kɔn tekɛ kɛ ŋa̱t kä wal dee kɔn tekɛ live show kɛ gatdan ni Nyawegɛ. Nyawegɛ cɛ tekɛ mɛ cɛ tekɛ network problem. Ŋäc yɛ network dhɔaran kä Africa wala sometimes la lo̱kɛ. Ci network dee cɛ lo̱k kä jɛn bɛ tɛɛ jäl nan mi ruac nɛy la wä ci tɛɛ jäl mi rɔɔdɛ yuɔth thin kä jɛn. Dɔ̱ŋ kɛ juɔkɛ mi bek ba wä nɔŋ live. Bi gatdan ba kɔn la ben entertain kä pɛydan ciɛ ba kɔn ba lat tin diaal kɔn la latdɛ. Thank you so much guys. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ a liep a kɔn ma la tɛ kɛɛl kɛ wiɛ. Bä rɔɔdä ku ga̱raar kan i̱ go̱r dee ba raar ɛ walɛ. Lakin ba raar kɛ ji̱n duuni na ma Bol Brɔɔn, Bol Brɔɔn cɛ cuarɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Bol Brɔɔn, ji̱n ram mi jiɛ, ji̱n diet mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ diet kɛ lɔ̱ŋ a ro̱ŋ i̱ dee i̱ tiay ni da̱a̱. Bye for now.